اے تو کسرکند و بگان، اے تو کسرکند و بگان، سرباز گو باگونی بگان، بارود گو خادونی جنان، بارود گو خادونی جنان، وی مرگ و ہون گوہی زکان، سرحد گو می شبوز گلان، سرحد گو می شبوز گلان، گو پور گو سورین گلوان، گو پور گو سورین گلوان، بہا گو ماستیں لیڑوان، بہا گو ماستیں لیڑوان، چابار گو کل کلو جران، چابار گو گرو دو جران، پیشین گو زر دیتا تگان، من گو موکی بی باچان، کیچ ءِ چنال ءَ مٹ نہان۔ وجہ کیچ ءِ چنال ءَ مٹ نہان۔ وجہ مردیا وتی زام، مردی چمے مئی ملکان شو ودا کیچا، گڑا کیچ چنال دیوان نشت و وتی زامی ٹانگے تم ودا نا۔ یہ وادی پادا شو۔ پرانی ما خیال کہ پکو ما وتی زام شموشتا، گڑا بعید کو کہ ما چار کنا مردو، بلکہ من کلاک زینا۔ شو 3 سال رند یا چاری پکو منی زام ہماجا ٹانگتا و زنگ گپتا۔ نی ہمی شاعری پیر باز۔ گڑا مردمان گو واجہ زنا مئی کیچ چنال انچو مزنیں تر دوست بی تو یہ شاعر باستا گوشی آو واجہ۔ یہ زام منیگے 3 سال پیش مر شموشتا۔ گڑا کمال چنال نہ بیتا، چنال دراج کی نا، کمال ہما مردمان بیتا۔ استاد قادر بخش، یہ شعر ما تئی ملک خاطر عباس تئی و مولا احمد و واجہ عالم صاحب، بشیر صاحب، شما کیچ مردمے، یہ شمے چنال شعر دو سے گالاں کہ ما اشکتگ تا ما ہمشے جتا۔ منتواراں۔